Bôl bôl nhŏng oh jê̆ ataih. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, lei minh giĕng hlôi dơ̆ng đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ phŭt bơ̆n pơhrăm 'nâu, pơhrăm bơ̆n kơ̆l bai hơdai. Kơ̆l bai sư khan, 'nĕ kơ jô̆ jŏk. Tơdrong bơ̆n kon bơngai bơ̆n đei ngăl tơdrong jô̆ jŏk. Yua kơ tơdrong kiơ pơm kơ bơ̆n đei tơdrong jô̆ jŏk noh? Tơdrong jô̆ jŏk noh bơ̆n hăm yoch glăi 'bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei lei ưh? Rŏ lăng lu bơ̆n kư̆m hơdai nơ̆r tơl, bơ̆n kư̆m hơdai băt bơih. Mă tơdah apinh đĭ đăng lu bơ̆n lăm chăl arih bơ̆n hăm đei bơngai bu ưh kơ đei jô̆ jŏk ưh? Lei rŏ lăng đĭ đăng lu bơ̆n 'nâu đei ngăl. Đơ̆ng blŭng a sơ̆ bơih, kư̆m hơdai tơdrong jô̆ jŏk đơ̆ng chăl 'bok Môis sơ̆ truh kơ chăl Kră Yang Yêsu, mă truh năr Kră Yang Yêsu Krist chĭm jur. Lei rŏ lăng kư̆m hơdai đei tơdrong jô̆ jŏk đei ngăl, inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Na lei lăm jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm khan 'nĕ kơ jô̆ jŏk, kơ̆l bai thoi noh. Nơ̆r trong tơm lu bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu lăm Philip chăl 2 trong 14. Philip chăl 2 trong 14, bơ̆n đŏk hơdai, tơdah bu đei chĕp nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n pơih hơdai lăm Philip chăl 2 trong 14. Mă pơm tơdrong kiơ kiơ iĕm 'nĕ kơ jŏk, 'nĕ kơ pơjah pơjăng. Păng wơ̆t dơ̆ng, mă pơm tơdrong kiơ kiơ iĕm 'nĕ kơ jŏk, 'nĕ kơ pơjah pơjăng. Tơdrong jô̆ jŏk noh sư kư̆m hơdai lơ tơdrong jô̆ jŏk noh. Tơdrong jô̆ jŏk phŏ kơnh bơ̆n jô̆ jŏk kơ tơduă kon bơngai bơ̆n. Phŏ bơngai noh sư pơm ưh kơ 'lơ̆ng hăm bơ̆n, bơ̆n jô̆ jŏk. Roi 'bơm lơ tơdrong nai dơ̆ng mơ̆n. Noh mă minh. Mă 'bar dơ̆ng, bơ̆n jô̆ jŏk phŏ bơngai noh sư pơm ưh kơ 'bơm bơ̆n ră. Mă lei bơ̆n hơreh, bơ̆n ưh kơ iă kơ sư, bơ̆n prơ̆ng năm jô̆ jŏk sư kư̆m đei lei mơ̆n. Na đei bơngai nai dơ̆ng mơ̆n tơdrong jô̆ jŏk sư. Noh jô̆ jŏk kơ tơdrong truh, tơdah tơdrong kiơ noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư. Thư̆ pơlong năng tơdrong lui thoi yơ ră mă lei tă kơ sư jô̆ jŏk kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei noh bơ̆n gơnang kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm bơ̆n gơh pơhrăm hơdai gah tơdrong mă 'nĕ kơ jô̆ jŏk. Bơnê 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai sư đei pêng tơdrong. Mă minh, minh tih noh, Kră Yang ưh kơ wă kơ bơ̆n jô̆ jŏk. Noh mă minh. Kră Yang ưh kơ wă kơ bơ̆n jô̆ jŏk noh. Na minh iĕ lăm noh mơ̆n bơ̆n pơma. Lăm Yôhan chăl 6 trong 43. Yôhan chăl 6 trong 43 sư pơma khan, nơ̆r Yuăn sư khan, các ngươi chớ lằm bằm với nhau. 'Nâu Kră Yang Yêsu Krist sư khan kơ lu bơngai jơ̆ng 'bang sư 'nĕ kơ jô̆ jŏk dih băl. Yua kơ lơ tơdrong jơ̆ng 'bang mơ̆n ră, hơdai kiơ̆ Kră Yang Yêsu, jê̆ Kră Yang Yêsu, kư̆m hơdai đei tơdrong jô̆ jŏk thoi noh. Lei na inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n kư̆m ưh kơ phara kiơ ôh. Bơ̆n đei tơdrong jô̆ jŏk lăm hnam kŭm kuh 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n jô̆ jŏk ôh 'bok bơtho năm hiơ̆, dah 'bok thây năm hiơ̆. Bơ̆n jô̆ jŏk khan ôh tôm jơ bơih bơngai wei lăng ưh ti mă truh. Dah tôm jơ bơih khul hơri ưh ti mă đei. Hăm lơ tơdrong nai dơ̆ng mơ̆n. Tơpă lu bơngai noh trŏ hăm glăi 'nei bơ̆n băt bơih. Năm hiơ̆ noh minh tơdrong kư̆m glăi 'bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei bơ̆n kư̆m hơdai glăi lei mơ̆n bơ̆n jô̆ jŏk kơ bơngai nai, noh minh tơdrong glăi 'bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei tơdrong hơkŭm, dah tơdrong pơđâu, tơdrong bơ̆ jang thoi âu to nai, dah bơ̆n đei tơdrong jô̆ jŏk, noh ưh kơ đei pŭn hiôk thoi 'Bok Kei-Dei wă bơih. Lei na Kră Yang wă kơ inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n 'nĕ kơ jô̆ jŏk dih băl. Noh mă minh. Mă 'bar iĕ 'nâu, Kră Yang sư hơreh kơ lu bơngai mă jô̆ jŏk. Mă minh hei wă khan, Kră Yang sư khan iĕm 'nĕ kơ jô̆ jŏk dih băl. Lei na mă 'bar 'nâu sư hơreh dêh kơ lu bơngai jô̆ jŏk. Tơdah bơ̆n đei pơm 'bơm tơdrong jô̆ jŏk prêm sơ̆ 'nâu, bơ̆n hơmet bĕ. Yua Kră Yang sư hơreh dêh kơ lu bơngai bu mă jô̆ jŏk. Ưh kơ trŏ nơ̆r inh pơma ôh, lăm Kôrintô 1 chăl 10 trong 10, na wă khan sư hơreh dêh kơ lu bơngai mă jô̆ jŏk. Lu bơngai jô̆ jŏk kơplah mă lĕch đơ̆ng dêh Êgiptơ, wă năm dêh Kanaan. Lu sư lôch lăm char glă, yua kơ sư jô̆ jŏk kơ 'bok Môis chông lu sư. Khan ngeh kơ lĕch wă năm ba tơ anih hiôk chơt mă tă kơ lôch lăm char glă. Lu bơngai noh tă kơ lôch đĭ lăm char glă tơpă. Yua kơ sư jô̆ jŏk kơ 'bok Môis, 'bok Arôn păng jô̆ jŏk kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na, 'nâu wă khan tơdrong 'bônh dêh bơ̆n 'bôh. Inh kư̆m 'bônh jô̆ jŏk. Mă lu bơ̆n dah đei 'bônh tơdrong jô̆ jŏk 'nâu. Lei na, mă 'bar 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai. Mă 'bar 'nâu tơdrong hli krưp kơplah bơ̆n jô̆ jŏk. Bơ̆n 'nĕ chĕng ôh bơ̆n jô̆ jŏk 'nâu tơdrong bơ̆n đĕch. Mă lei hli krưp dêh 'bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơdah bơ̆n jô̆ jŏk. Tơdrong hli krưp 'nâu sư đei lăm âu kư̆m truh kơ puăn tơdrong hli krưp tơdah bơ̆n đei tơdrong jô̆ jŏk. Mă minh, jô̆ jŏk noh pơm ăn kơ tơdrong lui bơ̆n rơdu. Bơ̆n jô̆ jŏk noh, jơ phŭt noh bơih bơ̆n thua kơ yang kơnê̆ bơih. 'Noh bơih sư pơm ăn kơ bơ̆n tơdrong lui rai rơdu yua kơ bơ̆n đei tơdrong jô̆ jŏk. Lăm bơ̆n đŏk hei na, Philip chăl 2 trong 14 na. Bơ̆n kư̆m dai mơ̆ng inh đŏk hei bơih ƀar wơ̆t pơlơ̆k. Wă khan mă pơm tơdrong kiơ kiơ iĕm 'nĕ kơ jŏk, 'nĕ kơ pơjah pơjăng. Tơdrong lui rơdu 'noh kư̆m yua kơ bơ̆n jô̆ jŏk. Ô đơ̆ng tơdrong 'nâu tơdrong to pơm kơ bơ̆n, tuch bơ̆n dĭng tơdrong lui rơdu ƀơ̆t hơnăp kiang Ƀok Kei-Dei. Lei 'noh mă minh tơdrong hli krưp 'noh, tơdrong lui rơdu. Ô lui rơdu kư̆m hli krưp liơ na. Tơpă Kră Yang sư ưh kơ wă inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n lui rơdu ôh. Bơ̆n lui Kră Yang sư wă kơ bơ̆n rai tŏk, rai tŏk ling lang. Đei minh ƀai hơri inh tŏk ling lang. Wă khan lăm tôm tơdrong jang bơ̆n kăl kơ tŏk ling lang, ling lang lei. Na mưh rơdu 'noh ưh kơ thoi Ƀok Kei-Dei wă. Lei 'nâu tơdrong mă bơ̆n hơmet bĕ. Tơdah bơ̆n ƀơm tơdrong jô̆ jŏk 'noh, hli krưp mă minh na pơm kơ tơdrong lui bơ̆n rơdu. Mưh rơdu rai rơdu rơdu kơnh, tuch bơ̆n pơ̆k huŏng kiơ̆ kơ yang kơnê̆, tuch luch sư tơdrong phak truh kơ inh păng đĭ đăng bơ̆n dah bơ̆n ưh kơ chu tơbral ƀơ̆t hơnăp Ƀok Kei-Dei. 'Noh mă minh. Mă ƀar 'noh. Mưh bơ̆n jô̆ jŏk 'noh, mă ƀar 'noh. Wă khan bơ̆n ưh kơ hrăp kơ Ƀok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n lăm chăl arih bơ̆n. Wă khan bơ̆n ưh kơ lăp đon kơ Ƀok Kei-Dei ăn thoi noh na truh kơ bơ̆n na bơ̆n jô̆ jŏk. Đei lơ lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih pơma kơ khul bơngai mă jô̆ jŏk kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lăm noh bơ̆n lăng lăm Blŭng A chăl 4, trong 13 truh trong 14. 'Nâu Kain sư pơlôch Abel bơih. Pơlôch Abel bơih na Kră Yang phak sư. Pŭ iŏk tơdrong phak noh Ƀok Kei-Dei mă lei sư jô̆ jŏk khan ô tơdrong phak noh tih dêh sư pŭ ưh kơ kĕ. 'Noh kon bơngai bơ̆n, bơ̆n ƀôh thoi ei. 'Noh mă 'noh khan bơ̆n lăng thoi lu bơngai Israel. Kơplah sư lĕch đơ̆ng char glă lăm sơ̆p hla ar Lĕch đơ̆ng dêh Êgiptơ chăl 15, lơ trong lăm noh. Sư lĕch đơ̆ng dêh Êgiptơ năm tơ char glă bơih. Thoi noh ưh kơ đei đak nhă. Ƀok Kei-Dei thư pơlong lăng sư, tŏ sĕt jơ phŭt noh sư jô̆ jŏk noh pơma lăm ƀăm hăm ƀok Môis, lăm ƀăm hăm Ƀok Kei-Dei. Kră Yang sư ƀôh tơ noh tơpă. Lei noh bơ̆n ƀôh khan tơdrong hli krưp dêh. Lei na Kră Yang sư ưh kơ wă inh păng đĭ đăng bơ̆n jô̆ jŏk ôh. Tơdrong jô̆ jŏk 'nâu wă khan Ƀok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n na bơ̆n ưh kơ hrăp. Nhen thoi Kôrê, Đathan, Abiram. Sư khan ô ƀok Môis hă, ƀok Arôn hă, Ƀok Kei-Dei yua lu sư ah. Bĕ lu bơ̆n đei kon ƀok Lêwi mơ̆n. Drĕch drung ƀok Lêwi Ƀok Kei-Dei ưh kơ yua bơ̆n ah. Tuch sư bơ̆n băt bơih. Kôrê, Đathan, Abiram sư lôch kơ Ƀok Kei-Dei pơrăm sư, teh hek luăn sa lu sư lôch tơ hơnih mă tat. Lei noh tơdrong mă jô̆ jŏk noh dĭng hli krưp dêh. Bơ̆n băt bơih chăl hơrih thoi ƀok Jôp. Lơ wơ̆t kư̆m dai ƀok Jôp đei tơdrong jô̆ mơ̆n, jŏk mơ̆n. Mă lei sư ưh kơ pơma kơnê̆ Ƀok Kei-Dei. Noh ƀôh tơdrong nhen thoi Yôna kư̆m lei mơ̆n. Yôna sư đei tơdrong jô̆ jŏk mơ̆n, lăng Yôna chăl 4 trong 8 noh. Jô̆ jŏk kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n băt chăl hơrih lu bơngai thoi noh Ƀok Kei-Dei ưh kơ ăn pŭn hiôk ôh. Nhen thoi ƀôh chăl hơrih ƀok Yôna. Đei lơ tơdrong ưh kơ chu mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Mă lei Ƀok Kei-Dei mơnat tih đĕch. Ƀok Kei-Dei dŏng sư đĕch ăn ưh ƀôh minh 'nu bơngai klơ̆m đak sĭ khan wă hơrih. Tơdah Ƀok Kei-Dei ưh kơ hơmet, ưh kơ đei hơrih ôh. Lei noh tơdrong hli krưp tih dêh kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n mă ƀar thoi ei. Mă pêng dơ̆ng. Đơ̆ng jô̆ jŏk kơnh lĕch kơ tơdrong yoch tih nai dơ̆ng mơ̆n. Đơ̆ng bơ̆n jô̆ jŏk, jô̆ jŏk ưh kơ hiôk bơ̆n lê̆ lăm jơhngơ̆m bơ̆n, tuch luch kơnh bơ̆n pơm tơdrong pơrăm bơngai nai kư̆m đei mơ̆n. Mă lăng Kain hăm Abel. Câu chuyện quen thuộc dêh kơ lu bơ̆n bơih. Kain, sư lăng tơdrong Abel pơyơ̆r mă Ƀok Kei-Dei lăp đon. Sư pơyơ̆r noh tă ưh kơ lăp đon. Tuch luch sư bơ̆n băt, sư pơlôch Abel. Noh tơdrong hli krưp dêh. Bơ̆n băt bơih lu bơngai pơlôch bơngai nơ̆r Ƀok Kei-Dei sư khan ưh kơ ƀôh plei 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei ôh. Lei tơdrong hli krưp dêh noh lăm sơ̆p ar Jô̆ Bơngai chăl 12 trong 1 trong 6 noh. Tơdrong hli krưp noh sư kư̆m lơ tơdrong đơ̆ng bơ̆n jô̆ jŏk. Mă minh pơm bơ̆n ưh kơ lui ngeh neh. Mă ƀar noh pơm bơ̆n ưh kơ chu yom neh. Mă pêng noh bơ̆n ưh kơ băt bơnê neh. Mă puăn noh bơ̆n ưh kơ kĕ ĕnh neh. Bơ̆n lăng bơngai nai ưh kơ rơa neh. Bơ̆n pơm blông kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei neh. Bơ̆n hiap pơtê̆ dih băl. Noh wă khan lăm Jô̆ Bơngai chăl 12 đơ̆ng trong 1 trong 6 sư liệt kê lơ tơdrong noh yŏk bơ̆n ưh kơ đei jơ bơ̆n đŏk tơdrong noh. Lei neh, pơm kơ bơ̆n ưh kơ lui ngeh neh mă minh. Na mưh noh kơ bơ̆n ưh kơ chu yom, ƀok Môis ƀok Arôn bơtho lu sư, phŏ sư ưh kơ chu yom đei mơ̆n. Sư kơ băt bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, Ƀok Kei-Dei dŏng lu sư đơ̆ng dêh Êgiptơ. Mă pơih đak sĭ phĕ minh ƀar pah lai, yak tơbŏk đak sĭ, sư kư̆m ưh kơ đei băt bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Sư pơma blông Ƀok Kei-Dei hăm lơ tơdrong nai dơ̆ng mơ̆n, ăn dah bơ̆n lăng hơlen noh bơ̆n ƀôh. Lei noh tơdrong hli krưp dêh mă pêng. Mă puăn noh. Puăn iĕ noh. Ƀok Kei-Dei gô pơrăm bơngai jô̆ jŏk. Ƀok Kei-Dei gô pơrăm bơngai jô̆ jŏk. Na bơ̆n 'nĕ chĕng bơ̆n jô̆ jŏk noh Ƀok Kei-Dei ưh kơ chih iŏk lăm sơ̆p hla ar sư wă pơrăm. Ưh ôh. Tơdah bơ̆n ưh kơ tơbral mă jô̆ jŏk 'nâu tơdrong yoch Ƀok Kei-Dei kư̆m wă tơ pơrăm tơpă kơ inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Lei na apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Pơm liơ bơ̆n gơh đei tơdrong gơnang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n huay kơ jô̆ jŏk ƀơ̆t năp kiang Ƀok Kei-Dei noh kăl dêh. Yua kơ bơngai mă Ƀok Kei-Dei sư pơrăm 'nâu kơ lu bơngai jô̆ jŏk 'nâu, bơ̆n ưh kơ đei jơ. Dah đei jơ bơ̆n lơ dêh. Lăm sơ̆p ar Jô̆ Bơngai chăl 11 trong 1. Jô̆ Bơngai chăl 14 trong 27 truh trong 29. Chăl 16 trong 41, trong 45 truh trong puăn jĭt Hri sô 106. Chăl 106 trong 25 trong 27. Kôrintô 1 chăl 10 trong 10. Hăm lei lơ bơngai, lơ hơnih nai tơ̆ng mơ̆n. Ƀok Kei-Dei tơƀôh ăn sư wă pơrăm tơpă kơ lu bơngai mă jô̆ jŏk noh. Lăm Jô̆ Bơngai chăl 13 đơ̆ng trong 31 trong 34. Kră Yang sư pơrăm tơpă lu bơngai noh. Mơ̆n băt bơih lu bơngai mă lằm bằm hăm Ƀok Kei-Dei sư ưh kơ ƀôh dêh Kanaan sư ôh. Mă chăl dang ei kư̆m lei mơ̆n, bơngai bu jô̆ jŏk ưh kơ tơbral tơdrong yoch sư, sư kư̆m đei ưh kơ ƀôh plei 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei ôh, tơdah sư ưh kơ tơbral tơpă. 'Nâu tơdrong mă nơ̆r Kră Yang sư đei chih. Lăm Êsai chăl 45 trong 9, nơ̆r Yuăn sư khan: Khốn thay cho kẻ lằm bằm với Đức Chúa Trời. Khốn thay khan răm dêh, răm ƀăm dêh kơ bơngai mă jô̆ jŏk ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lei inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, bơ̆n hŏk pơhrăm đei ƀar tơdrong thoi noh. Na mă pêng tuch luch 'nâu. 'Nâu trong wă kơ bơ̆n huay kơ jô̆ jŏk. Noh pêng tih. Mă minh hei bơ̆n pơma tơdrong mă minh hei noh wă khan Kră Yang sư ưh kơ wă kơ bơ̆n jô̆ jŏk. Na mă ƀar noh bơ̆n kư̆m pơma hơdai wă khan tơdrong hli krưp kơplah bơ̆n jô̆ jŏk. Na mă pêng 'nâu noh mă phương cách wă kơ bơ̆n huay kơ jô̆ jŏk. Tơdrong wă kơ bơ̆n huay jô̆ jŏk sư đei ƀar tơdrong mơ̆n mă âu. Mă minh noh athei gơnang kơ Kră Yang mă tơdrong bơ̆n ưh kơ hlôh. Athei gơnang kơ Kră Yang mă tơdrong bơ̆n ưh kơ hlôh. Thoi Ƀok Kei-Dei dŏng lu bơngai Israel lăm dêh Êgiptơ. Sư năm bơih tơ char glă. Dĭng ƀơ̆t đak sĭ ƀrê noh. Khơ̆t đak sĭ găn lu sư. Pơm liơ 'nâu bơ̆n wă gơh klaih 'nâu? Lơ bơngai sư jô̆ jŏk kơ ƀok Môis: Ô, nhôn lôch tơ dêh Êgiptơ huay. Lôch kơ kiơ tơ hơnih 'nâu ưh kơ đei hơnih ƀŭ. Ƀok Môis sư khan iĕm kư̆ kơ oei hrĕh. Mơ̆ng kơ Ƀok Kei-Dei dŏng klaih lu iĕm lu bơ̆n. Mơ̆n băt kơ noh khan athei gơnang Ƀok Kei-Dei. Tơdrong sư ưh kơ hlôh ôh kơ ô đak sĭ mă phĕ tơbŏk. Mă lei noh tơdrong Ƀok Kei-Dei sư wă. Wă bơ̆n gơnang Ƀok Kei-Dei. Tơpă mơ̆n nơ̆r Kră Yang Yêsu sư kư̆m pơma mơ̆n. Athei gơnang kơ sư lăm tôm tơdrong. Nơ̆r Yuăn khan: Đừng sợ, hãy tin mà thôi. 'Nĕ kơ hli, athei lui ngeh tơpă. Lei na Kră Yang Yêsu wă inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Bơ̆n huay kơ hli ôh. Bơ̆n gơnang kơ sư, bơ̆n huay kơ jô̆ jŏk ôh. Kră Yang sư ưh kơ wă kơ minh 'nu bơngai bu jô̆ jŏk ôh. Kră Yang Yêsu sư ưh kơ đei ling lang kơ wă phak tơdah lu bơngai bu mă băt tơbral. Lei na đei bơ̆n jô̆ jŏk bơih, bơ̆n tơbral, Kră Yang Yêsu Sư gô mơnat tơdrong yoch bơ̆n. Yua kơ Sư bơih tơ'ngla 'mêm mơnat. Mă tơdah bơ̆n ưh tơbral tơdrong yoch 'nâu, Ƀok Kei-Dei kư̆m chih răk tơdrong noh, Sư pơrăm tơpă lu bơngai mă jô̆ jŏk ƀơ̆t năp Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lei noh wă khan bơ̆n băt kơ athei gơnang kơ Kră Yang đĕch. Lăm sơ̆p ƀar Hêbrơ chăl 12, đơ̆ng trong 1 trong 2 noh. Athei lăng tơ Kră Yang Yêsu đĕch. Na bơ̆n 'nĕ kơ lăng tơduă dih băl lu bơ̆n. Bơ̆n lăng tơ Kră Yang Yêsu, minh 'nu Yêsu Krist đĕch gơh dŏng tơgŭm bơ̆n. Tơdah bơ̆n lăng ôh chấp sự, tơdah bơ̆n lăng ƀok thây, bơ̆n lăng lu mục sư bơ̆n, nan đề lơ dêh đĕch. Ƀok sư kư̆m tai kon bơngai bơ̆n mơ̆n. Mă lei bơ̆n lăng tơ Kră Yang Yêsu, bơ̆n athei lui gơnang kơ Kră Yang Yêsu. Mă tơdrong ưh kơ hlôh thoi yơ, Ƀok Kei-Dei Sư gô hơmet đơ̆ng rŏng. Noh mă minh. Mă ƀar đơ̆ng trong bơ̆n wă kơ huay jô̆ jŏk mă ƀar. Bơ̆n kăl kơ lui ngeh kơ bơngai chông hơnhăk bơ̆n lăm tơdrong lui, păng hơdai sư lăm tơdrong jang Ƀok Kei-Dei pơjao. Bơ̆n athei lui ngeh kơ Ƀok Kei-Dei ăn kơ bơngai wei lăng lăm bơ̆n noh. Hơdai hăm sư tơdrong jang mă Ƀok Kei-Dei Sư pơjao. Phŏ lơ bơngai sư ưh kơ tin tưởng. Tih gia minh 'nu bơngai wă quản nhiệm lăm hnam akŭm. Ô, mục sư 'nâu 'lơ̆p dêh. Sư khả năng đơ̆ng yơ, kinh nghiệm sư đơ̆ng yơ? Ô, dah ƀok thây 'nâu 'nao lĕch hnam trưng ih laih. Sư bơ̆ jang liơ, kinh nghiệm thoi yơ? Bơ̆n hăm iŏk sư ưh, vân vân. Mă lei bơ̆n krăng kơchăng. Bơ̆n kăl kơ lăng hơdai hăm lu bơngai mă Ƀok Kei-Dei yua. Yua kơ bơ̆n kăl kơ lui ngeh kơ sư. Ƀok Kei-Dei dan sư ƀơ̆t yơ na bơ̆n lui ngeh thoi noh. Bơ̆n đei kơ: Ô, mục sư 'nâu kră dêh bơih. Tơdrong bơtho sư ưh kơ hay. Tơdrong sư năm jơ̆ hin, hăm lơ tơdrong nai tơ mơ̆n. Bơ̆n ưh kơ hợp tác hơdai hăm sư. Noh kư̆m tai glăi lơ mơ̆n. Nan đề khuyết điểm sư đei ngăl inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Mă ƀok bơtho 'lơ̆p, mă ƀok bơtho kră, mă ƀok thây 'nao lĕch hnam trưng, khuyết điểm lơ dêh. Mă lei bơ̆n kăl kơ lui ngeh dih băl, pơjao dih băl, hợp tác dih băl, huay kơ jô̆ jŏk dih băl. Noh Kră Yang Yêsu wă kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Tơ pơlei 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei ưh kơ đei tơdrong jô̆ jŏk ôh. Lei na dang ei lu bơ̆n arih tơ teh đak 'nâu, oei chang gô Kră Yang Yêsu jur iŏk bơ̆n 'nâu. Tơdah đei tơdrong jô̆ jŏk, tơbral bĕ, apinh Ƀok Kei-Dei mơnat. Tơdah bơ̆n arih đơ̆ng ƀrem sơ̆, bơ̆n ƀôh tơdrong ưh 'lơ̆ng lăm hnam akŭm bơ̆n lơ tơdrong, bơ̆n 'nĕ jô̆ jŏk, 'lơ̆ng hloh bơ̆n krao khan apinh Ƀok Kei-Dei. Nĕ pơi apinh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. 'Nĕ pơbâu roi dih băl, 'nĕ pơjô̆ jŏk dih băl. Ƀok Kei-Dei oei hơdai, tơgŭm bơ̆n tơdrong arih đei pŭn hiôk ƀơ̆t năp Ƀok Kei-Dei. Amen.